Mama, wa tota si, wa sunu. Egbe ma ra wẹ, wa tota wẹ egbe ma ra. Igho ni rhie owa nẹ, e gualọ, erha ladian, erha ladian, I do bọ Zanzan ẹko. Di wẹ rhie, ghe te a la wẹ ne ọ ye Zanzan ya. I ma miẹn owa vbe gualọ, ma vbe miẹn. Erha vbe ni khian, a te ni te gbe, te vbe gbọ vbe. Erha nẹ wa hin egbe nẹ fo vbe oha. Igho wẹ i vbe ya miẹn rhie. U yo ba Zanzan ẹkpo, emwi ne ọ jọ Zanzan. Zanzan ta la wẹ ne ọ jọ, ma miẹn igho vbe uwẹ. Wẹ ne idadi ghẹ yan rhie nene igho. Ghẹ je mu ghi tama wẹ na ghe ra mu ọrri igho ni. Ọ wa vbe ya gualọ ke ọkpa iran vbe wẹ ne ọ ma miẹn agbọn rre ne iran ya wẹ kẹkẹ. Igho wọ i wa vbe rhie, ọ nọ wa vbe lo ẹvbo ya igho vbo hẹ ne irẹn rhie ba wẹ. Hẹ, wa wa ẹvbo gha rhie ọdọ, wa gbẹkẹ ọdọ rhie obọ. Igho ne ọ ma ma lo na, a do a sa yọ, ma na vbe khuan agbọn. Miẹn. Wẹ se. Ọmọ ẹdẹ ni fi kun okori ẹgbẹ ya wa. Ọmọ ma gbe wọ kuru. Wọn na de na de bori ọna na. Eto na da si. Ta, ẹghẹ ne a rre te na miẹn wẹ pastor preach vbe church. Wẹ emwi ne I ta vbe iyeke wẹ ya ta vbe odaro, yẹn ru gbe mwẹ. I ru iwanyọn sẹ wẹ. Iwanyọn sẹ mẹ? Yes, I drunk pass you. Atabiẹka. Atabiẹka. Wẹ iwanyọn sẹ mẹ? Confirm. A mu ẹmwẹ yẹn vbe. I ta iwọrri. Si unu ọtan. Si unu ọtan. A vbe da. Go, lọ. Lọ, lọ. Ọmọ, they are competition. Ma. Wẹ mu ukpeva, mẹ mu ukpeva, na ghe ne ọ ye uwa. Ma ya wa sa anu ẹ. Ukpeva kẹkan, ẹ wẹ vbene mẹ wọn, mẹ te ukpe nẹ wẹ a ta gẹgẹ. Wa ya sa. To ta. Wa fi pe. Gbẹ nọ vun, gbẹ nọ vun. Wa la rọ. Ukpeva wa nọ. Bẹni ke wọn si ẹ. Ukpeva bi. Wẹ mi, wẹ mi. Ukpeva bi. Ukpeva ha ya bi. Okay. Ukpeva wẹ ha ya ta se wẹ. Okay, nu wọn. Awọn kan dey go, who tell me they talk? Wẹ wọn ni a, a go wa. Sunu, nugbo ge ba sẹ mẹ. Ọ ma ni a, wọn pa nẹ ni a. Okay. Nugbo ge ba ya la na. Hey, emi sọ si wi yọ pada, hey. Wẹ mi ni a, wẹ sẹ ara gẹ. Iya yẹ bere a, wẹ yẹ bere a. Wẹ si gbe. Sẹjẹ mẹ tọn. Ọsan wọn nẹ de wẹ, yi yo bẹ ifa gun lọ wẹ. Erha vbe ọ ya kpitan. Ọ wẹ iyẹn ẹbọ, iyẹn vbe gua zẹ, sokpan arhunmwu eva I gha zọe, iran ne I gha zọe mu egbe, iran mu egbe na rre. Wala ẹrọ. Ma vbe wẹ egbe na. Ẹrọ. Zọ gbẹvọn mi, gbẹvọn. Jẹgẹlẹ wa, ọ ghi mẹ fọn sọn nọ na. Ẹ ya mẹ ku. Ofe bọ ya mẹ ku. Mọsẹ. Iya bọmọdo, odo tue. Dai, dai, dai. Iya bọmọdo, odo tue nẹ ẹvbo mwẹ, eo. Iya bọmọdo, Ekẹkẹ ma na, mẹ na ya ni bẹ. Odo, ẹlẹ bẹ si. Iya bọmọdo. Gẹgẹ wọn. Iya bọmọdo, odo tue. Bread yẹn ya ladian. Iya bọmọdo. Ọdasẹ. Bread mọ ne ya. Ẹ fẹ si. Ọdẹ ni a. Ọyẹ ne ti, ọdẹ ne sọsọ. Eti. Ẹni ya sọ wọn lona. Ọdọ wọn wọn kan wọn wọn. Ẹwọn. Ọsọ duro na dun na. Okay no, ọ ya digest ẹ. Ẹ bọ wọn bu wa. Sọgba. Sọgba. Sajọ sajọ. Ma mo ẹ bọ wẹ sajọ wọn bi. Kele bọmọ do ọna, idẹni dẹdẹ damu ẹ. Wẹ tan wọn ni a. Wẹ mi. Ogun ogun ọrọ ma wo. Ilu ọta na. Ẹ yẹ ẹ yẹ wo fa. Ẹ yẹ wo fa. Ẹ na wọn hi wa yan. Ẹ na wọn laja mu wa ko. Ah, eko baby. Eri ere ye. Ai se wo. Ojo. Mo so ave na. Ojo. Emwi nọ ya mẹ ya tie wẹ. Emwi nọ gba ba mi wẹ. Okhuo ni mẹ a rhie zẹ vbe okha mwẹ. Ira wa wanyọn ni mi gha lo. Oyo, oyo ukpa yan ya si obọbọ lili zizi, si ayan khian vbe nene supiro nọ rọkpa. Ija, ọ ghe da la ta nu kpo la mu ọni fua. Mo vbe mi gba ẹre. Ẹo, ne ọ ya wegbe vbọ, da wẹ ne ọ ya di mẹ vbọ. De vbene a miẹn vbene ọ vbe khian ne ọ wan ni wẹ, emwi ne I wan vbene ọ di ọgba wọn, a họn wẹ yes, a group age, Drunkards, ẹyan hin. Sokpan ọkpa nọ, a wa do vba ra, uwẹ bibi ẹka ni duan, erha na wa da, rẹn wo sẹ wu. E wa wọn ne biẹ ẹka ni a ya, ọ ya ghẹ ne wọ da nẹ. Iran sẹ wa si huan yọ re, iran wa we. Eni ẹghẹ ọ mẹ ye kene, iran ye obọ ze kẹn wu. Iran sẹ wa sẹ. Nọ wa di mẹ wẹ ra wa rhie, ọ bọ ya lọ egi nu. Ọ gha lọ te yo, yo. Sporting wave ye ba mu. Gay, la wo wa mo ni ra re. Imi na re ma dẹdẹ mu mi. Ide mẹ ta. Meta, ọ wẹ ye iyẹn miẹn. A wẹ, vbe a miẹn miẹn wẹ ne iran koko avọn khian na, ne agbara gọgba ye egbe, sisọ wẹ te iyẹn rhia te yọ kẹ iyẹn vbe rre iyẹn. Let me say, pa ni uke wa mu rhia. Wẹ, erha mi ye nọ, wẹ fẹ ko nia. Ẹgbẹ wẹ ide nẹ, vbe rhia vbe kpọ Osa bua. Osa ye vbe mu igho ru. Rhunmwuda wẹ vbe ru wẹ ye na nẹ, a mẹ wa do rhie uwẹ ọghọ, ehẹn, iwe marriage. Uwẹ. Sẹ, da do miẹn wẹ, ẹdẹ ne a viọ avbe family mwẹ rre, a do vbe wẹ a miẹn erha mwẹ, ọ wa ye ukpu vbe abo ne uku nẹ, vbe ne ọ ka ya bọ ku ni, ọ do yu avọn. La ọni sẹ, a da wẹ rhie erriọ yi nọ ghẹ kaka gi iyẹn ban, mẹ i wẹ, mẹ ghi khui ẹre ye uwa, ma tie ọka gbe nọ rhie igbe nọ do rhie ighe rre ọmọ. Sisọ wẹ ye iyẹn miẹn, ẹhẹn, ọ tọ ni o. Wa o. Ọmọ rẹ do ta vbe rhie. Okporian rhie ọmọ nọ Mose, ovbi ọdayọn, vbe ne kaka. Fẹko, ah, wẹ fẹko nia, vbe ne ọ viọ ole kẹkẹ. Egbe ọ khin je mẹ, mẹ wẹ khin do a na, ọ vbe kha ni hin egbe ọ khọ vbo. Vbene u tama wẹ ya miẹn iyuẹ, ne I ya biẹ ọe. Ya ghi iyuẹ, sokpan ọkpa nọ ya tie, ẹvbo kọ da yọ, deba ovbi ọdayọ, ọkpa wa ma ye. Ovbi ọdayọ. Yo kẹre wa. Eh, I gha danẹ, I gha Mose. U gha danẹ ya mu mẹ vbe gọta. Ọvbokhan ghi jabọ vbe ugbo. Eh, I gha danẹ o, I gha Mose. Ya go ma yi, wa go ba na yi. Go on la we. Kẹkẹ wa wa go yo ye. Eh! A wa ku yo a, ugo wo la we. Àwọn yẹn wọ bàbá. Wa ku yo a. Wa go mu ghe we kaka, u fe ku wọn. Ma na ta. Ma ta ne ma yo wa. A ni ma. Wa da ne me we. E pa mi ni go a. E pa wọn. Unu ẹmwata, iwe. Unu ẹ. Ogbe. Wẹ mu orúkọ tọ, ọ wọn nẹ. Ẹmwẹ wẹ, ugo vbe kaka ẹre ọ ye. Gbogbo ma dale. Dale. Paparazzi. Anki papa. The Papa Nyaki. Nyaki nyaki. Ọlọ́run àti ti ẹ̀bọ̀ gbogbo. Ee, gàgà náà o, gàmọ̀ọ́sẹ̀. Ìyá rẹ̀ já. Ee. Iga mọnọ ga mose. Go on, la you egbe. Hey. We ma ke de. Iba banyakin. Me. Oh. Aye ka we ka. I ma gu we gun iwan so. Eh. Wa da wa da do kaka wa. E pa me. Iga dane, iga mose. Epa dẹnu na i nọ wan. Dẹnu na i nọ wan. Iwe tu zu. Epa Nyaki. Mm. Epa Nyaki. Iwe. A wa brẹ wa bu wa. Ọmwa du wa nọ wa. Ọmwa du yẹ vbe wa i Papa Nyaki wa ku vbe wọ wọ. Dẹnu na taba, iwe tu zu. Epa Nyaki. Epa! Epa, wa, wa, wa gbọn. Isẹ. Epa! Wa, wa na ghi usẹ. Papa Nyaki! O gbọdọ mọ, mọ, mọ ẹwọ rẹ. Ẹ o pa. Ọpẹ́ ni kegu wẹ̀ gbọ́n. Ọpẹ́ ni kegu wẹ̀ gbọ́n. Kẹ́kẹ́ ni màá rí dájú wa, wa, wa. Ìyá. Ẹ jẹ́ yọ̀ mí pé. Mọ ọ̀rọ̀ yẹn, bá kó, bá mi, bá mi, bá mi. The Papa Nyaki. Ẹ o, ọ̀rẹ́ sọ̀nù, ọ̀rẹ́ ṣá. Ni ma sọmọ rẹ ni andẹ. Epa, ẹbi ẹbi. Yọ ni arọ. Bastard. Your manager. Bastard. Epa, ẹ mẹ mọ, ẹ nọ, ọ fi wẹ bia. Epa, ẹ sẹ, ẹ sẹ. Ah, ya, ẹ bá bia bẹ, ẹ bá bia bẹ, ẹ bá bia bẹ. Vbe khian. Erriọ nọ, aghọzo. Erriọ nọ. Ne ọ sunu ẹwe akpọ, Musa ba iwa ka de kun ẹmwa na. Ẹte vbe a gualọ ewe ni, a vbe ya miẹn wẹ, ẹ? Okay. Wa liba wa gberra. Ẹ na do bẹghe gẹ ọkpa vbe ba ẹvba. Ọmọ koko no, ntani. Ọsẹ mwẹ nọ na. Ọsẹ wẹ nọ? Vbene gẹ ni ye na, ma ta ghẹ, yo ni. And ma wẹ ọsẹ mẹ, wa, ma wẹ. Ọsẹ ma ghi na, sure. So, ma ta ni na, yo nu gun mẹ, we, you know, people, okay, but you know, yo nu run ma ta ghẹ mẹ. Bro. Ebe bu wẹ. Ọni wẹ ka. Ebe bu wẹ. Wẹ wa sẹ vbọ ni ya ni mẹ. Vbene u miẹn gẹ ni agbọn mwẹ vbe irẹn vbe rre ka kan wa eva ọghẹ. Mẹ a ma keke ni vbe do vbe ye odọ rhuan vbe dọkpa, wẹ ọda yan yan vbe na wọ mẹ mẹ. Ọ ti wa vbe mu ohu ẹdọkpa na wa gbe okpo ohun mwẹ va e. So for that reason, keke ni a vbe back up. Okay. Reserve for that America yi. Lucky weather. Iru wa tẹ zara sẹ. Mẹ wa ka mu wẹ mẹ mẹ ya wu ya. Ẹ wa bu wa le se ya mo ya ku. Hey, baby girl. Oyo. Hey, wait, wait, wait. Am I doing it? Hey, no, man. Vbene u miẹn vbe na, mọ igho ta imẹ igualọ ne ọ gu imẹ lu ẹ, rhunmwuda ya fian imẹ vbene a ya suẹn lu ẹ hẹ. Unfortunately, na do miẹn wẹ u fit ẹ nọ, ẹ ti rhie igho ni. Vbene u miẹn vbe na, Ghana boy guy. Get me? E Ghana, udu amẹ rhọkpa ne ọ ma mẹ vbe Ghana. Igualọ ọmwa ne ọ gu mwẹ rhie igho, I vbe ghẹ na wẹ vbene u ya black vbe na ivbi Ghana na wẹ. Igho rọ ke Ghana rọ keke wọ vbe lele mwẹ rhie uẹ. Emwi ya fẹ guẹ, I ke be rrọọ vbene ọ gu ivbi Ghana. You get me? So, wa ku iyọ ne ma wẹ gba rhie igho. Igho na te gue wẹ na ma. Sokpan kpa nọ, I dey te Edo boys, Benin boys, to be precise. Rhunmwuda iran stingy ngbe. Eh, baby, Ivbi Edo, eh, o. Ẹyin wẹ Ivbi Edo, iran te a stingy vbe eso. Edo wẹ vbe zẹ na kẹ. I dey te Ivbi Edo. Ne ọ sunu wẹ, thank God, mẹ vbe Ivbi Edo. Imẹ vbe hẹn Edo vbene uwẹ vbe họn. Ovbi Ẹdo. Awa. Vbe ẹguze Ẹdo vbene? Awa, Ẹdo a ra biẹ mwẹ. Igbo ne ọ hẹn Ẹdo ẹ mẹ hin. Mẹ ovbi Ẹdo. Ovbi Igbo hin? Yes na. Eni ne erha mẹ wa mu ne imẹ ọre Emeka. Eni erha mwẹ na gha Ndubisi. Sokpan iye mwẹ kẹ do rre vbe dia. Ovbi Ẹdo ye vbe hin nia. No, no. Tẹgẹ do go ẹ. Iran stingy ngbe, no. Brother, la wa gualọ, wa check a flat nọkpa. No, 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 no. Imi obo. Dami vbọ. Emeka Odubisi, wẹ ne ya kẹ do ẹ? Eni ne mẹ ya ye school ẹ, Emeka Odubisi. E document ya fẹ ne mẹ ya ye Ghana, Emeka Odubisi ọrọ. Idi gbe mi teti ya. Oh my God, ni ya o e ni. Lele vbene u do ya suẹn arigho, kẹ na suẹn arigho. Yes na, mẹ ma nọ ọmwa vbe rhie igho ne ọ rrọọ mwẹ kpo na. Igho wa gue. Mọ igho, mọ igho, mọ igho, igua nọ lu ẹ, Ghana burger. Ẹ gu ya rhie ehe vbọ. Wa miẹn ehe ọkhan vbe. Sẹ, na na, eri nọ. Eri nọ. All right. Wa miẹn igho vbe. We bu, we bu. Udubisi. Emeka, Emeka. Yes, my name is Emeka. Igho gu mwẹ wa gue. Ọrọ, we are one. Alfa, ọ ghi ban yan kinu, wa i hian ẹre. Ya vbe a khian ẹ, ẹ gbe mẹ kherhe ni gbe rri iran, ni gbe rre vbe ẹdẹrriọ rhunmwuda ni, ọ na fi avbe ọse iran na do gbe mwẹ vbe owa. Wo ru gbe mẹ kherhe ni gbe rre, wo ru gbe mẹ kherhe. Ai, bẹghe vbe ẹdẹrriọ, obọ gele da wẹ. I te ru do deba wẹ, I ghe, iran bun, ma ho ne iran gbe mwẹ rhunmwuda, I ne egbe na gbe obẹghe, egbe ne egbe na Moses ẹ, I ma ho ne iran rhie obọ kan. Ẹ, wẹ vbe ya wẹ, a rhie owiyan, ka tama wẹ ọkhan wẹ, ẹghẹ ne iran na lele wẹ gbe na ni. Wẹ 50,000 naira wẹ, ọ miss. Iran rhie unu. Iran ghẹ wa rhie unu. Wẹ wa ko ya dọlegbe uwẹ yi. Ọ rhie mẹ. Ite u ta ebe pa, ebe ọ fi wa kana ne ya da. Wẹ, mo yi wa na. Ije mi. Mo ya re pa ya da ebe pa. U kpo egbe egbe a. U lo ka ya wa be, ke lo na be wa no ze. Ọgọ rẹ ọ rhie mẹ. Ido ka wo gbe ya. Ama gbe, ọ gbe yo ka. Amaka. Ya, ama, unu, iju kpọ ya iwe be amire, ya iwe. Oni gbera, oni gbera. Wa ya si o, wa ya ri go, ye. Amaka. Wa ya iwe, wa ka nu ke ya la nu, ya gbe. Be ni me je na. Ya, we na ti ya. O gba yo. Amaka na ka wa. Wa ko la ko le wa, wa le. O gba, ya, wa le. Wa rre sẹ, na wo wo, I diguẹ nuẹ. Osanobua wa ni da wa, I diguẹ mẹ. Ẹhẹn. I mẹ vbe uba tie ẹre, vbe okhan ne u ya gu ugbẹn na. I ye rre sin, ọ do gha talọ wẹẹ, 50,000 ọghe ovbi irẹn, I gu gba rrie. 50,000 ọghe ọmọ okhuo okpia ni. Ẹdẹ ne a gbe ni ọ wẹ 50,000 wii, ẹdẹ nọkpa. Ẹdẹ ne uwa ya gbe ọghe 50,000 ye uwa. Ẹ ne ọ gba rre ni sisan ọsi. Egbe ya ba gbe, mẹ ke ya wẹ. Ẹ, I just gbe a de ghẹ, e 50,000 ọghe ovbi irẹn ghẹ ọ wii. Yeah, erha ni a gba rrie ebe na, ọ na miẹn, ọ na talọ mẹ na wa la. 50,000, 50, a wẹ te ovbi irẹn a te a di moto vbe isun a gbe a, vbọ vbọ gha rrie. La, iye ti talọ mẹ, de ma tama, je, I rrie o, mama miẹn o, Ah, je, ọ kẹkẹ wẹ vbe sẹtin rhie a fian ẹmwẹ ne imẹ rhie iyeke. Vbe a ye 50,000, mẹ ne uwẹ miẹn ọghe ovbi irẹn ni, ọ khama ne ọ gha mwẹ 50,000 vbe uwẹ kpo. Hey! U ma vbe miẹn egbe, de emwa ne uwẹ vbe viọ gha khian, iran vbe miẹn ya. Emwa ne imẹ viọ khian. Ọghe emwa ne I viọ khian, ne I wa rhie orhiọn vbọ ni, I ke viọ iran rrie mission ni, I wa si iran sẹ. I tama iran, no loose guarding. Loose guarding is not allowed. Iran wa lọre, I wa vbe a si iran ye ulọmwẹ ne iran lọre ni ọfo. Ọni nọ. Ọ vbe ne ukpo gie eva. Erha! Ọ na mu enu ta, vbe evba ni wẹ, ovbi ẹre ma gbe. Vbene imẹ na gha la mẹ rẹn, I ya yi erha egbe. Erha mẹ gbe. Ovbi ẹre ma gbe. Ladian nu ladian, ladian. Agugu. Ẹ, mi go, ovbi uwẹ khama nọ mwẹ 50,000 naira. Ọ ni sẹ. Emi ọmwa ko. Ẹhẹn, wa mi. Ero, eni ma miẹn vbe agbọn na. La wo wo. U rre vbe ẹdẹrriọ do wẹ ovbi mwẹ. God do gie ma do ya gbogbo ya miẹn 50,000. 50,000 ni. Ya ya rhie ya wẹ bọ. Ru khama ovuẹ ne ọ mu egbe ne ọ do ya rhie. Erriọ nọ. A miẹn ovbi ẹre khama nọ mwẹ 50,000. A nọ wa mu vbe a dee. Mọdẹ na rhunmwuda ere. Ẹ o, la rre o. Ọmwa ne ọ khian, ne ọ khian rhie ya mu egbe. Yeah. A wẹ na ye uwa, uwa miẹn egbe na ẹre ne uwa ẹre. Imẹ do rhie, imẹ do rhie. Ọmwa rhie lele, u ye gbe rhie ke imẹ. Ẹ, wa ba nọ na ya rhie, ya rhie owa. Iro wa. Ya rhie owa. Yes, sir. Ẹ, wa rhie owa. Obi nọ, obi wa le 50,000 naira. Wa rhie, wa rhie. Mẹ wẹ kpolo wẹ. Mẹ wẹ kpolo wẹ. Obi ya sọ mi wa. A gbe kiri titi ọkẹja. Gẹ a yan nu si a, a wa yan ẹba. A wa yan ẹba. Iye ke gbogbo, gbogbo, gbogbo. Ẹ ma wo wa o. Nodẹ, u ma rherhe rre. Ẹ o. Iye khọe, ọ sẹ emwa. Ya wẹ vbe. Ẹ, iran wọ sunu. Ne ọ gbe ua, u danmwẹ wẹ. Ọ wẹ e 50,000 ne uwa iran miẹn ruẹ ẹre. Ọ wẹ iran khian ya rhie ya wẹ bọ. Ne u do rhie. Iran rhie ya wẹ bọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ wẹ iran khian ya rhie ya wẹ bọ. Ne u do rhie. Dian gele miẹn ruẹ ẹre. Ivbe. Wa vbe gba rre evba. Iran ma ye mwẹ vbo. Ibata. Uwẹ, ẹ rre wẹ ko. Passport na. Iran gbe mwẹ gbe, iran gbe mwẹ gbe vbe ẹdẹrriọ ne ọ si ẹre na wo ni mu oghe ni iran, ni iran yi te asa, I ya gba oghe gbe mwẹ. Tasẹ ovbi ẹgbe wọn. Ẹvbo ka de yi guẹ o. Tasẹ owiẹ, ẹ o. Iya, ghẹ, gu mwẹ khama ruẹ. A, enu a wa nia, u bu iran. U ya ye unu ẹtẹkẹ ne u vbiẹ ẹre. Iji. Wẹ vbe gu igbe, uvan gbe, uvan gbe, vbe wẹ ko rre iran, wẹ ne iran rhie igho nuẹn. Wa vokan, vokan, ọ iran ya tie wẹ zọ na. Iji. Ne uwẹ a bi mẹ na vbe otọ. Mẹ ke 50,000 vbe odẹ. Mẹ 50,000 mẹ miẹn vbe odẹ. Ọnọgua! U miẹn egbe 50,000, u na guan gu ogele ne ọ wa mu kpa na. Ẹ o, mẹ na vbe a khian dẹ mẹ. Kpukpu, kpukpu, kua vbe otọ wa, u na vbe ọmọ ne ọ rẹn jọ. Ha? Ka sẹ ovbi ẹgbe. Ọ yan gbe mwẹ bọ si ẹ. Te oni yan bọ. Ka sẹ ovbi ẹgbe. Iya. Uwẹ mẹ. Wa khian ọmwa tobọ. Ẹ o, wa sọ yẹn. Wa khian, khian, khian. Wa khian, khian o. Ẹ o, uwẹ na dẹ mọ zua o. Ẹ o, kpo fi ẹkọ ati aja. Wẹ gu mẹ, wẹ gu mẹ ya ta mi. Awa, awa, awa ẹ. Wa kọ da o. Khian, khian. Khian, wa khian. Gbẹgbẹ mẹ bọ o. Gu mẹ ka mọ mọto na ẹ. Ọ na kẹ ya ja ya tie, tie wẹ zẹ wa wẹ kpa. Do asa. Ọga, u mọ wa vbe sẹ evba, u na ya gha vbe tuba iran. Ru ado, iyare bẹbẹ ne gha nọ ta. Na, ọ wẹ a ma miẹn gho. Ah, ugbẹn a tu rhuọrhuọ yi nu wẹ de. Iran ma wa fi omu zẹ ni, unu wa fi ẹdin mẹ gbe. Ijere. Je ma kata ma wo. Ina gbe me 50,000 me gbe na ri. Gbogbo ta ma me. Boy. Wẹ gbọgbọ. Bẹrẹ la. Ya wi ya to wọrẹ mi ya. Na ma ge ya da, mo bo gele da. Ọgbera. Mata ma wẹ. Ina wẹ ne gbo. Ọ mi ya mi le tutu. Nene, ọ ma de ya wẹ bọ. Ije gbọ ghe dẹdẹ vbe kita lọ bẹ kpa kpa. Ẹ i gbọ ido dia ya. Ah, wẹ mẹ mẹ wa no ko kan ti gbẹ ja. Itama wẹ ne mi ya ha du wẹ gbọ wa ja me. Dine ki ma mi o 50. Bia me 500 go bọ ni. Ya la wẹ.